Por fin llegamos. ¿Estás listo? Estamos aquí con nuestro amigo Karim. Kameyu, amigu. Para månu, hijo? Cairo! Andrea. Håyi si Andrea? Bai in fanma'udai si Andrea. Saddok Nilo. Yanggen tåbia ti un egga' i primet na bideo anai siña un li'e' håfa i bidan-måmi anai måtto ham nigap gi Aeropuerto Internasionåt Cairo, guini giya Ehipto, siempre un sodda' i bideo desde Cairo asta Giza gi kanåt-måmi Adan y Gregory. Ya klåru, guaha meggai na otro siha na bideo put i biåhen-måmi siha gi fino' CHamoru, ombres gi fino' Españot. Kontodu i bideo siha para bai in ayuda i taotao manfino' Españot umeyak fumino' CHamoru. Olåra mohon ya yan-miyu todu siha i kontenidon-måmi. Pues ta bira hit gi asunton Giza. Åntes di finatton-måmi, in abirigua i taimanu para bai in kakalom i sagan piramide siha. In hingok ginen otro na YouTuber na ha rekomenda na u ma'usa i app Uber para kumakalom i sagan piramide. Anai un li'e' gi bideo, siempre hinasoso-mu na hihot ha' i piramide. Lao nisisita bai hu eksplika na fine'nana ti gos hihot yanggen mamomokkat. Mås di media ora para un fåtto, ya hahasso na nisisita un bira hao gi fotte na minaipen desietto. Ya siempre dågua hao gi finatto-mu gi hotel. Segundo, guaha dos ha' na fanhaluman para i manbisita na taotao estranhero. Ya ginen guihi siha na lugåt i anai para un tutuhon mamokkat asta i piramide. Tersero, siña esta un adibina taimanu sinientete-mu na gines yafai yanggen måtto hao gi piramide. Para bai in hanågui i piramide ya dipotsi in usa Uber, kalan tinågo' ham ni eyu na YouTuber. Lao in sugo' guini na tenda para bai in famåhan unos kuåntos rekuetdo pat souvenirs, ya in faisen i tendero kao ha tungo' otro na manera para bai in siniguni asta i piramide, ya afottunao ham na in faisen, sa' ilek-ña na guaha iyon-ña kompañian tours, ya 25 pesos ha' bali-ña para bai in siniguni. I konduktot para u taggam ham guini gi tenda, para u konne' ham para bai in fåhan i biyeti, ni 6 pesos kada petsona. Despues in upos gi piramide siha, anai lokkue' siña in ma'udai i kameyu, ya i konduktot u nanangga ham asta ki munhåyan ham pumaseo. Pues, u konne' ham para i Esfinhe, ya bai in bira ham guini gi tenda. Ti ha minidiyi ora, ilek-ña 25 pesos Amerikånu para i enteru na diha. Ya pues, ti nesesåriu para bai in gågao i Uber. Maolek lokkue' na in faisen put i kruseron puengi gi Saddok Nilo, na ilek-ña i tendero na siña ma konne' ham gi pupuengi. Ya in apåsi 50 pesos mås, 25 pesos kada petsona. Put eyu mana'saonao i kosto para bai in siniguni asta Cairo, i buleton krusero, i sena, yan i show ni belly dance. Ya in apåsi todu yan tarhetan kredito. Måtto i konduktot, ya ha konne' ham para i otro na fanhaluman numero 2. Ai, matotpe. ¿Va solo? Holy moly. كله بيصلي. Giza. Ehipto. Uh-oh. Nice. Esta ti åpmam måtto ham gi fanhaluman numero 2, anai in apåsi i biyeten-måmi, ya biba! I Gran Piramiden Khufu. Tåbia ti in hongge na gaige ham gi fi'on-ña. Depende håfa malago' hao chumo'gue, lao yanggen un diseha, siña un apåsi mås para kumakalom gi piramide. Lao ti nahong tiempon-måmi ya in disidi na mungnga. In patke i kareta, in agradesi i posision-ña i buniton piramide na guma' siha ginen i sanhiyong, ya si Karim ha letratuyi ham, pues ma'pos ham, anai para bai in ma'udai i kameyu. Wow. Todu kalan ha' mangguiguifi sinienten-måmi. Guaha unos kuåntos na asunto para bai in abisu hao. Uno, guaha estafa pat scam guini. I taotao este para u ofresi hao para un maletratuyi. Mañochocho. Pues para u fangågao salåpe'. Håfa adai, hijo. Yanggen ti un nå'i, u ma åmot i telefon-mu pat i iyo-mu kamera. Ni håyi siña un angokko guini. Maolek na guaha ga'chong-måmi si Karim para u letratuyi ham na dos. Bulalan kameyu. Segundo, nisisita un apåsi para ki un ma'udai i kameyu. Guaguan yanggen mås ki 5 pesos kada petsona. Si Karim ha ayuda ham para u mana'baråtu i presio. Ya in apåsi 10 pesos ha' para i dos na ga'-måmi kameyu. Fanaliligao mås baråtu na taotao kameyu yanggen ma sangåni hao na 10 pesos bali-ña kada petsona. Håfa adai, hijo. Lao adahi ha'. Hoi! Para månu, hijo? Sa' tieniki para u ma ofresi hao manletratuyi, pues u fangågao propina pat tip. In apåsi 2 pesos mås para propina. Ya gai båli ha', sa' ha tungo' manletratu este na påtgon Ehipsio. Amigu. Håfa adai. Wepa. Piramide. Hinasso-mu na maipe giya Marianas, hahasso fan ta'lo, sa' tåya' palåbras para bai eksplika håfa na klåsen maipe guini na desietto. Malaña' na maipe. Hu tungo' na guaha taotao ma konsidera na minattråta este na kostumbren-ñiha komo mana'facho'cho' i kameyu siha, kululo'-ña guini gi figan na tåno'. Lao hu ripåra na mapulan i ga'-ñiha kameyu komo familia guini, ya hasso na i desietto i naturåt na sagan-ñiha. Para guåhu fa'na'an na manmaolek ha' ya manmagof mañiha yan i dueñon-ñiha. Nihi ya ta faisen si fulånu. ¿Qué pasó? ¿No te da vergüenza? Entonces, på'go, oran humånao para i Esfinhe, pat Sphinx gi fino' Engles. Ti hu hulat kumomprende taimanu na tåbia lala'la' i taotao ni mamokkat mågi ginen i sagan hotel. Tu abuelo, dice. Ilek-ña si Karim na guiya si tatå-ña bihu, i Gran Esfinhen Giza. Ginen i antigu na fino' Griegu, achokka' guaha unos kuåntos teoria håfa era na fina'gå'ga' i Esfinhe, taiguihi leon i kuetpo-ña, yan pinalao'anan i kabesa. I Sphinx, yalla. I piramide, yan si amigun-måmi, Karim. Yanggen tåbia ti un egga' i primet na bideo, kumuentos yo' put i show gi pupuengi. Guini i anai siña un fatå'chong lokkue', yan siempre guini un hungok mås klåru i estoria. Tihong-måmi Arabe. Pues numa'lo ham gi mismo na tenda, in hanågue i hotel para bai in deskånsa un råtu, ya in na'listo ham, ya bai in bira ham gi tenda gi alas 6:30 gi talo'åni, sa' para u makonne' ham para iya Cairo. Ai, nandi na mañao. Esta kalan båba sinienten-måmi gigon måtto ham gi aotopista, pat highway gi fino' Ingles. Drive at your own risk. Lao yanggen esta humånao hao tåno' anai tåya' reklamento gi chalan, pues un payuni. Santa Maria, na nan sa usted sucio na mani sa pao ni otra ni fina taimami, hombre. Egyptian highway. Wow. Sus Maria, hekkua' kuåntos biåhi kana' matotpe ham. Ni ti hu lili'e' put i tinatmen potbos desietto. Ya ombres atan este. Oh my God. Para ki un tungo', guaha 23.5 miyon na taotao gi Cairo. Ya fana'an na todu maolek taiguini chalan para siha i man Ehipsio. Despues di 45 minutos, måtto ham Cairo ginen iya Giza. I et mås impottånte na tåbia lala'la' ham. Sa' esta para bai ågang si nanå-hu para bai despidi yo'. Cairo! En un, no sé, un tipo de restaurante. Andrea. Håyi si Andrea? Bai in fanma'udai si Andrea. I saddok Nilo. Estamos en un tipo crucero viendo el río Nilo que está detrás de esta ventana. Por allá se están vendiendo como lámparas de genie. Se puede fumar aquí como en el medio del crucero, al lado de los baños. Vamos a ver un show de belly dance. Oh, y se apagó la luz. Måtai kandet. Para u tutuhon i dansan tuyan, pat belly dance gi fino' Ingles. Despues, i show i bailadot Tanora. Lao fine'na i gimen-måmi binu. Diha sa' tågo' si Gregory na'baila i tiyån-ña. Este na baila mafa'na'an i dansan Tanora. Lao para guåhu, dipotsi bailan bulåchon ulu, tåbia ha bensi yo' na mappot na klåsen baila. Oran sena despues di show ni in gosa. Lao ti gof yan-måmi nengkanno'. Ya fana'an na ti nahong i buffet para todos. Anai i tarehan-måmi gi fila, hokkok esta i mayoria. Lao maseha guaha gimen-måmi binu ni impottånte para hami. Siempre mås maolek i eksperiensian-måmi yanggen in sena åntes di show. Lao ti in presisu ya maolek ha' todu. Nihi ta fanbailan Ehipsio. Baila! Sumåga ha' ham guini na bånda. Sa' ti hu tungo' yanggen esta un ripåra, lao hami i uniku na taotao gumigimen åtkohot na bibida. Ya fana'an na hami na dos ha' i uniku na taotao estranheru. Magof ham na dos turista. In gosa i show, yan siguru sinienten-måmi todu i tiempo guini giya Cairo. Lao esta ora ya makpo' i dibetsion-måmi. بس حاجة منها كده. Kao un komprende håfa ilek-ña? Mira, la highway tiene luz. وأنا أتجوز التانية. Numa'lo ham gi chalan para bai in bira ham gi hotel. Making our own lanes. هتسلك والله. اللي كل حاجة برضو عادي اللي انت عارفها. Nangga sa' tåbia ti makpo' i show. أنت كنت هتاخد الفلوس تديهم له، وهو كان هيديك على 43. أنت قول له: "كريم بعت لك دول"، وهو كان هيديك الفلوس. بس. Hekkua', fana'an mana'lalålo' si Karim. In sugo' naya gi hotel, ya in rikohi maletan-måmi, pues in aprobecha na gaige si Karim, ya in apåsi 15 pesos mås para bai in siniguni asta i aeropuetto giya Cairo. Sa' guaha buettan-måmi na koneksion gi Estambol, Turkia. Anai para bai in bira ham para Miami direkto. Guaha un miyon na rason para bai in bira ham para Ehipto. Lao på'go na biåhi solo dos dias ha' na klåsen bakasion-måmi, para bai in chagi ya in tingo' i dinidide' ni esta in che'gue guini. Gracias a Dios na manå'i ham ni este na oportunidåt. Ya siempre ti åpmam para bai in bira ham. Ok, ¿cómo se dice "Yo soy egipcio" en árabe? أنا مصري، Gregory. No, no Gregory. Don't say Gregory. Ok, ¿cómo se dice "Yo soy egipcio" en árabe? أنا مصري. أنا مصري. أنا مصري. Yanggen malago' na un bisita este na tåno' ni bula ni na'manman na guinaha para un li'e'. Egyptian perfume. Ya bula na guinaiyayon na taotao i man Ehipsio, komenta gi bideo, ya faisen para bai in nå'i hao ni todu i informasion put i tour ni in usa, ya in rekomenda para ki un gosa Ehipto kalan hami.